فائنل، اس ویلے میں پجی آیا جی ڈڈیال سٹی۔ ڈڈیال شہر نا جو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ دیہاڑی نا ٹائم ہے، تکنے سو عوام اتھے آئی رہی ہے جی، شاپنگ کری رہی ہے۔ ہر طرح ساں کی اتھے کپڑا نظر سی۔ مقبول بٹ شہید چوک تے پار اے روڈ جانی ہے جی ہوٹلاں آلی گلی وچ۔ پار ساں کی نظر اچھنا سی جی گورنمنٹ ڈگری کالج برائے خواتین ڈڈیال سٹی۔ تریاں پہیاں آلیاں سائیکلاں اور اس تو بعد گاڑیاں۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تک کرے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت پھر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کنی تے۔ موسم جیہڑا ہے جی اج انتہائی خوبصورت ہے، ففٹی ففٹی موسم ہے، موسم ادھروں صاف ہے، تے ادھروں اساں کی جھڑ نظر آئی رہے سن۔ تے جھڑ بھی جیہڑے ہیں نا جی، او بھی چٹے، کالے نہیں، مین کہ یا بارش ہن بنی رہی ہے، بنتی بھی نہیں ہے۔ تے باقی اس ویلے میں اپنے گرائیں نی بنی پر موجود ہاں، تے باقی اے پار تساں تکو جی، سارا گراں، سارا پیارا گراں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے بنی اپروں، کیونکہ اے جگہ جیہڑی ہے نا جی، او اچی ہے، تے گراں جیہڑا ہے جی، او سارا اونچائی پر واقع ہے۔ تے پھر جا ویو بننا، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بننا ہے، کیونکہ اتھوں اک اک مکان، اک اک کوٹھی صحیح پروئی بھی نظر اچھنی ہے نا۔ میں ہاں اتنا بڑا گراں لگنا، اتنا بڑا گراں لگنا، پتہ اس طرح چلنا کہ بندہ کسا بڑے شہر کھلتا ہویا جی، کسا بڑے گراں کھلتا ہویا۔ تے باقی موسم بارشاں نا کدے بننا جی، کدے جھڑ اچھنے تے کدے کیا سسٹم ہونا۔ بن جیہڑی ہے جی، او ساری اج خالی ہے، کوئی اتھے منجھ ڈنگر ساں کی نظر کو نہیں اچھنے۔ ماشاءاللہ، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ منجھاں جیہڑیاں ہیں جی، او اس ویلے جا چری رہیاں، او اچھنیاں جی بارہ سو بعد، اک سو بعد، جسا گرمی صحیح پکھنی ہے۔ پر جا صبح نا ٹائم ہے، اس ویلے جا ٹائم ہے جی، او چرنے نا، لوک بھی کماں کاجاں بجی رہے۔ تے اساں وی موٹر سائیکل کنی آئے آں، او دا بار۔ سو مین اج ٹور ہے جی او تھوڑا دور ہے۔ سو فائنل اس ویلے پجی آئے ہیں جی اساں ڈڈیال سٹی۔ جی ڈڈیال سٹی نا ویو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ عوام اپنے کماں کاجاں وچ جائی رہی ہے، بازار جیہڑا ہے جی اس ویلے ابھی مصروف ہوئی رہیا۔ رش جیہڑا ہے جو اتھا دا نہ ہونے برابر ہے۔ مین جا رش ہونا جی اتھوں اپر ہی سائیڈ ہونا ہے۔ اساں فی الحال جیہڑے موجود آں جی، او سٹارٹنگ پوائنٹ پر موجود آں، یعنی کہ اساں جیہڑے موجود آں جی، او چاڑی روڈا پر موجود آں، جٹا موجود آں۔ فائنل اس ویلے میں پجی آیا جی ڈڈیال سٹی۔ ڈڈیال شہر نا جو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ دیہاڑی نا ٹائم ہے، اساں تکنے سو عوام اتھا آئی رہی ہے جی، شاپنگ کری رہی ہے۔ اس ویلے جو میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں جی ساجد بوتیک نے بالکل پار سامنے۔ بالکل پار اساں تکنے سو ساں کی اتھا نظر اچھنا سی جی پلازہ، اتھا جاساں تے اے دنی شاپنگ کرساں۔ اساں کی پار نظر اچھنی ہوسی جی دکان برادرز کلیکشن۔ اے جی دکان ہے جی بالکل ساجد بوتیک نے پار پلازہ اتھا اے واقع ہے۔ اساں کی اتھوں ہر طرح نی ورائٹی لبھی جانی جی، چاہے او فیمیل ہوئے، چاہے مردانہ ہوئے، چاہے بچہ ہوئے، جس طرح اساں کی کپڑے چاہی دے نا جی، او اتھوں اساں کی ملسی۔ اے ماشاءاللہ اساں دکان نا ویو چیک کرو، بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ ہر طرح اساں کی اتھا کپڑا نظر سی، بیک سائیڈ اساں تکو اتھا جا سوٹ لگے ہوئے نا جی، او شادی آلے لگے ہوئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ شکر ہے مولا۔ بڑے پریشان لگنے ہو؟ نہ، کوئی نہیں۔ خوش ہو؟ خوش باش، الحمدللہ۔ تکو نا کتنا رش پے گیا، تکو نا۔ میں تو آنا سارا سو سامان پٹی تے سٹیا بہوں اج۔ آہو، رش بہوں پے نے، ولایتی بہوں آئے نے۔ ولایتی بہوں آئے؟ ماشاءاللہ۔ جسا ولایتی اچھنے تے ساڑے دل باغ باغ ہوئی جانے۔ کیاں نہیں؟ ولایتی اسی تے اساں نا نظام ٹرسی نا۔ ولایتی نہ ہون تے پھر مشکل ہے۔ پھر مکھیاں ہی آں۔ پھر آرام نال بیٹھے ہونے۔ پھر آنے سب پکھے بند کری ہونے ہو۔ نہ، پکھے آن کے کٹے نا، کیاں کرنی ہے نا۔ اور سناؤ؟ الحمدللہ۔ ہن گرمیاں نا سیزن آلموسٹ آئی گیا۔ بالکل آئی گیا پیا۔ اے بکاں آئی نے نویاں چار لگو نا۔ ٹھیک ہے یار۔ یہ ورائٹیاں بھی آئیاں کوئی گرمیاں دیاں؟ ماشاءاللہ، مردانہ، بچکانہ، بچیے نے، بڑے نے، ہر قسم دے نے۔ عوام کہڑے سوٹ خریدی رہی؟ شادیاں لئی زیادہ خریدی رہی ہے یا ویسے نارمل؟ نہ، دوئے۔ گرمی آلے تے شادی آلے دوئے۔ برٹش کہڑے خریدے؟ فینسی۔ فینسی؟ شادی آلے۔ شادیاں والے؟ آہو۔ برٹش ویسے کوئی نہیں اچھنے، شادیاں پر ہی اچھنے؟ شادیاں پر اچھنے، سیزن ہے نا، ہن عید بعد سیزن شروع ہوئی گیا نا۔ ٹھیک ہے یار، تے چیک کراؤ نا ورائٹی کہڑی نویں آئی ہے۔ سب تو پہلے راشد صاحب، اے تکو نا شارٹ فراک۔ ٹھیک ہے۔ نال پلازو۔ ٹھیک ہے، پھر اس تو بعد لانگ فراکاں۔ اے شادی والیاں؟ اے شادی والی نے، لانگ فراک تکو۔ ٹھیک ہے، اے تو پیراں ہی پینی ہوسی نا۔ ہاں، چھ رنگ نے۔ تے اس تو بعد اک رنگ ہے نے لانگ فراک۔ ماشاءاللہ۔ اس وچ چھ رنگ نے۔ کہڑے کہڑے رنگ ہے اس وچ؟ رنگ اگے لائے نے میں، او بھی تسی دسنا آ۔ اک اے نے شارٹ فراک تے نال پلازو۔ صحیح ہوئی گیا۔ کرش والا ہے۔ اگے مہندی والا ہے؟ اگے پھر مہندی والا ہے۔ پرائساں وی نال بائی رہو تاکہ عوام کی پتہ لگے۔ اے سارے ریشمی نے سر، ریشمی نے، اے بھی ریشمی نے۔ کتھوں سٹارٹ ہونیاں، کتھا تک انہاں نی قیمتاں جانیاں؟ قیمت سرکار 5000 شروع ہونا، تا تقریباً 35000 تک آئے نے۔ ٹھیک ہے، جتنا گڑ باسو، گڑ باسو جتنا۔ جتنا گڑ باسو اتنا مٹھا ہو۔ ٹھیک ہے یار۔ اس نا مطلب ہے جتنا کم ہوسی۔ اس تو بعد اے نویں سوٹ آئے نے۔ اے نویں آئے شادیاں آلے۔ شادی والے۔ موتی آلا کم ہویا اس پر۔ آہو۔ سو پہلے تکو نا وائٹ۔ کھول جا جا سکی، ماشاءاللہ، سدھی سدھیاں لینا جانیاں ہی۔ اس تو بعد بیک سائیڈ تک اس نی۔ سیم ہی لگنی ہے، فرنٹ بیک دوئے اکے چیز نے۔ دوپٹہ تکو ماشاءاللہ اس نے۔ اے کڑی تو دسنا۔ اے تکو۔ اے تکو نا۔ واہ جی واہ، کیا بات ہے۔ دیرے پاسوں آئے ہو، پورے مہینے پاسوں اتھا آئے ہو۔ میرے شاہ پرسوں۔ مہینے بعد۔ سو انوائٹ ہی کرنے، کیا کرنا؟ سو اچھو نا، مارے کول نمبر کونی سی نا راشد بھائی۔ ٹھیک ہے، نمبر اج میں کنی جاساں۔ بس ٹھیک ہے۔ بلکہ وچ بولی وی رو تو کم سیدھا ہوئی جاسی ہے۔ کم سیدھا ہوئی جاسی۔ بولو نمبر اپنا۔ 0344۔ ٹھیک ہے۔ 8886098۔ پورا ہوئی گیا نمبر؟ پورا نمبر ہے۔ Any time? بالکل، چلو دکانے نا کارڈ بھی دساں، سو اس پر وی رابطہ کری سکنے ہیں، جس کی کسا کے نہ ہوئے۔ ٹھیک۔ تساں کی تاں چیک کرائے اساں شادی والے سوٹ، ظاہر ہے تساں کی پتہ، او جے سوٹ نے جی بندہ نارمل زندگی چ نہیں لائی سکنا نا۔ کوئی پلین سوٹ بھی اساں کی چیک کراؤ ہے۔ اچھا، پلین سوٹ دسنے ہیں، آئے نے کیجول سادہ۔ ٹھیک ہے۔ تلے نا تھوڑا کم ہے، باقی دھاگے نا کم ہے اس پر زیادہ۔ باقی سارے دھاگے نا کم، ایک اے نے ریشمی، موتی تو بغیر خالی ستارہ لگے نے۔ ستارہ لگا۔ کڑھائی ہوئی نے، ٹھیک ہے۔ مطلب کہ نارمل روٹین ساں لائی سکنے ہیں۔ بالکل، کیوں نہیں۔ اس تو بعد راشد بھائی آئے تکو سوٹ بالکل سادہ پلین پلازو وچ۔ ٹھیک ہے یار۔ اس تو بعد پھر آئے نے کوٹی والی فراک۔ اے تو شادی والی ہے نا؟ شادی والی۔ اس تو بعد ایک او نے لہنگا، مہندی واسطے سپیشل۔ اے جڑا لہنگا جی، اے مہندی والا لہنگا، سپیشل ولائتیاں واسطے۔ ولائتی تے دیسی دوئے مکس، اوریجنل، بالکل پلین۔ پلین سوٹ۔ آہو۔ اے بڑی عمر والیاں واسطے ہے یا؟ سارے واسطے ہے، کوئی لائٹ کننے، کوئی تیز کننے، ٹھیک ہے۔ تے کیا قیمت چلی ہے انہاں نی؟ اس نا 7.5۔ 750؟ 7500۔ اچھا، 100 والی گل ہی کونی ہن۔ 100 والی گل۔ کھول تے کاپی چیک کرائی لو، تاکہ اتھوں بندہ ڈیزائن چیک کرنا چاہے، کری سکنا۔ ماشاءاللہ سو۔ ماشاءاللہ، اے لائٹ کلر ہے۔ سارے گرمی نے رنگ تکو نا، لائٹ۔ ٹھیک ہے یار، کیا ہی بات ہے۔ ٹھیک ہے، اے تکو نا، ماشاءاللہ، فروزی۔ فروزی ہے یا اے فروزی۔ پھر لائٹ۔ یہ ہاف وائٹ، اے ہاف وائٹ ہی ہے جو۔ ماشاءاللہ۔ پرپل نکنے، ماشاءاللہ، تکو نا۔ کلر سوہنے ہے، پر کئی دفعہ ہونا ہے کہ کاپی پر ہور دتے ہونے تے اندر جڑے ہونے نا سوٹ۔ نہیں۔ او ہور ہونے۔ نہیں۔ راشد بھائی، جس طرح سوٹ ہوسی نا ڈیزائن بھی ایجو ہوسی، ماشاءاللہ، تکو نا۔ ٹھیک۔ ٹھیک ہے، اس تو بعد آئے تکو راشد بھائی۔ ہور چیز ہے؟ اے ڈیزائن ہور ہے۔ ٹھیک ہے یار۔ آہو۔ اس پر سارا دھاگے نا کم ہے؟ دھاگے نی کڑھائی ہے ساری۔ ایک آئے نے تکو ماشاءاللہ۔ اس کی ایک ڈارک کلر ہے۔ ڈارک سارے۔ ٹھیک ہوئی ہے۔ پھر اتھے انہاں کول نویں ورائٹی آئی جی، ڈارک کلر وچ اے آنے جڑی آئی نا، اے جڑی دو دن رہی ہوئے۔ ہن اساں آئی گئے ہاں جی مردانہ ورائٹی پر۔ اے ماشاءاللہ اساں تکو جی مردانہ ورائٹی، تساں کی اتھے ہر طرح نا کلر نظر اچھنا ہوسی ہے، ڈارک بھی نظر اچھنا ہوسی ہے، اس تو بعد لائٹ کلر بھی نظر اچھنا ہوسی ہے۔ اس شاپا پر نہ صرف زنانہ سوٹ ہے جی، مردانہ سوٹ بھی ہے، تساں اتھے اچھو ہے، تساں کی ہر طرح نی ورائٹی اتھوں لبسی ہے۔ گرمیاں آلے سوٹ آئے کونی؟ گرمی ہے تکو نا۔ ہاں جی۔ 12 پاؤنڈ بوسکی۔ 12 پاؤنڈ؟ بوسکی۔ اے سوٹاں نا وزن ہے یا پاؤنڈاں نا وزن ہے؟ نہ، اے خالی سوٹ نا، خالی ناں ہے اس نا، 12 پاؤنڈ بوسکی۔ ٹھیک ہے یار۔ ٹھیک نے، ریٹ 3500 نا۔ 3500؟ یس۔ اپنا بندہ ہے زیادہ ہوسی۔ چلو، پیار محبت ہوئی جاسی نے۔ اسی دا۔ انشاءاللہ۔ گھر بیٹھے نہیں ہونا۔ گھر بیٹھے نہیں ہونا، گھر۔ آسمانی کلر۔ آسمانی۔ مین کہ تساں اچھی کوالٹی نے سوٹ اتھے رکھے ہوئے۔ ماشاءاللہ، اے تکو نا، اس وچ پورا نیچے تکی جاسو، جتھے تکی جاسو جی۔ لائٹ تے ڈارک سارے مکس۔ مکس کلر ہے۔ مکس رنگ نے۔ ٹھیک ہے، اس تو بعد چیئرمین لٹھا۔ اے کاٹن؟ مائے والا کاٹن۔ چیئرمینا والا؟ چیئرمین دا لٹھا۔ ہاں۔ اس تو بعد میچنگ سوٹ کاٹن وچ۔ اے پرنٹڈ ہے؟ نہ، وچ اندر کوئی شیڈ اچھنی جی پھلاں نی۔ شلوار سادی ہمارا بھرا۔ ٹھیک ہے جی۔ اس وچ اے سارے رنگ نے۔ ہر طرح کلر اتھا موجود ہے، جس طرح تساں گھننا چاہو، اس طرح کلر تساں کی لبھسی جی، سوٹ بھی لبھسی۔ سردیاں تو ختم ہوئی گیاں، انہاں کی ٹھپی تے رکھی رو۔ نو، لوک کنی جانے ولایت۔ ولایت چلی سکنا۔ اوتھے سردی نا۔ ظاہر ہے۔ پاکستانی خالی انگلینڈ۔ ایسا سوٹ ہوا، بندہ گرمی نے موسم وچ لایا، پتہ لگا ٹھنڈا سوٹ لایا ہوا۔ سر پھر آئے ٹھیک ہے۔ اے دیکھو نا، ماشاءاللہ۔ ٹھڈا آ؟ اے ٹھڈا ہے، سوتی۔ جو جو پسینہ آسی تے ٹھڈا ہوسی۔ ٹھڈا ہوئی جاسی تے پسینہ بھی سکی جاسی۔ پسینہ بھی سکی جاسی؟ یس۔ او ہوا چلسی تے سکسی نا؟ ہوا تو چلسی نا، کی نہیں چلسی؟ دوستو، اساں کافی ورائٹیاں چیک کرائیاں جی، مردانہ نی چیک کرائیاں، اس تو بعد زنانہ بھی چیک کرائیاں۔ کہ کوئی اپنا رابطہ نمبر بھی چیک کرائی رو، تے باقی اساں سوٹ وغیرہ بھی کندا ہے۔ تے اچھے ریٹ ہی کندا، چنگا سوٹ کندا جی۔ کیڑا سوٹ ہے جی؟ اے گریس نا کپڑا، گریس نا۔ گریس نا کپڑا تے ماشاءاللہ عید بھی لنگھی سی، میں چلو ہن اتھے آئے ہوئے ہاں تے سوٹ بھی نال کنی جلاں۔ خان صاحب، کارڈ شو کرو نا اپنا۔ آن لائن بھی بھیجنے ہو؟ ہاں، بھیجنے ہاں نا۔ عالم راک۔ عالم راک۔ تے لندن ہوئی گیا، برمنگھم ہوئی گیا۔ کارگو کرنے ہو؟ جی۔ اگر کسا بندے کی چاہی نے ہون جی، تساں اتھے رابطہ نمبر ہے، واٹس ایپ نمبر ہی ہے؟ واٹس ایپ نمبر بھی ہے، دو ہی نمبر ہن انشاءاللہ، عبداللہ تے عبدالرحمان ہے۔ ٹھیک۔ انشاءاللہ ہول سیل پر اساں بھیجی دیساں۔ او جی، جس طرح تساں کی سوٹ چاہی نے ہون، اگے اس طرح ورائٹیاں چیک کراسن، کلر چیک کرنا۔ انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس لحاظ نال پھر اگے تساں کی جیہڑا پسند اچھا، او تساں کی بھیجی دیسن۔ اس واسطے تساں رابطہ کری سکنے ہو جی، اے نمبر دو دتے ہوئے، جس پر تساں کی ایزی لگنا، اتھا رابطہ کرو۔ انشاءاللہ تساں کی سوٹ جیہڑے جی گھر لبھسن۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی پرانے اڈے آلی جگہ۔ پار ساں تک تساں کی نظر اچھنا ہوسی جی، اتھے مقبول بٹ شہید چوک تے پار اے روڈ جانی ہے جی، ہوٹلاں آلی گلی وچ۔ بیک سائیڈ تساں کی نظر اتھے اچھنا ہوسی جی، ماشاءاللہ اتھے اک نواں پلازہ بنتا ہے، نئی مارکیٹ بنتی ہے، اس نے بالکل اساں سامنے موجود ہاں۔ او مارکیٹ جیہڑی ہے جی، اے پار ساں تک ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مارکیٹ بنتی ہے یو شیپ وچ۔ جی السلام علیکم۔ السلام جی، بھائی راشد، کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ شکر مالک نا۔ اج کدھر کھلتے ہوئے؟ بس چوکا چاہیے ہاں، کھلتے ہیں، ٹائم پاس کرنے پے۔ ٹائم پاس کرنے ہو؟ ہاں۔ میں کیا تساں اج کوئی لوڑی رہے ہو کہ سواری وغیرہ لبھے؟ ہاں، سواری چکر ہے، رکشہ لایا۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ تے کیا گپ ہے؟ کوئی گپ کونی، سب پرانیاں۔ ماشاءاللہ، کٹ بڑی سوہنی کرائی نے۔ بس، اس نے بھائی دکان کرائی ہے نا۔ اتھوں کرائی نے؟ نویں دکان پئی ہے۔ ہاں۔ پائیے چنگی کٹنگ شٹنگ کرنے، انہاں کٹنگ کرائی ہے۔ میں کیا سب پورا علاقہ چھوڑ دے، نا سپیشل اتھے اچھنے ہوئے۔ اتھے آئیے کٹنگ کرانے آستے۔ تساں بھی کوئی کراؤ نا کٹ اتھوں؟ آؤ نا۔ ماشاءاللہ، پاپے ہوراں نی اساں کی کٹ پسند آئی ہے، تاں اساں آخیا پاپے ہوراں کی اساں بھی کٹ کراؤ، تساں کلے کلے کٹاں کرانے رہنے ہو۔ تے باقی اساں تک کوئٹہ چمن کیفے، ماشاءاللہ، اتھے تساں ناشتہ وغیرہ کری سکنے ہو۔ تے باقی اے دا ہے جی شاپ، جتھے اساں جائی رہے ہاں جی، ساحل ہیئر ڈریسر۔ پاپا کٹنگ کری ہے جی نکے نی، سائیڈاں تاں انہاں اس نی کلیئر کری اوڑے، ماڑے خیال ہے بال آلموسٹ انہاں مکائی اوڑے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی اللہ کا شکر جناب۔ کیا نام ہے ماڑے پاپے نا؟ جی سکندر ناں آ۔ کیڑی جگہ سوں؟ جی بن سائیں تو۔ بن سائیں سوں، پھر تو اپنے علاقے نے جی، ماشاءاللہ۔ تو کتنا ٹائم ہوئی گیا شاپ کھولیا ہوا؟ یہ سر عید کو 10 دن پہلے اوپن کی تھی۔ تو سب سے پہلے تساں کی بہت بہت مبارک۔ کتنا ٹائم ہو گیا ویسے تساں کی اوور آل کم کرنے؟ میکی سر جی، 19.5 سال ہونے سے۔ 19.5 سال؟ جی۔ کہڑے علاقے پہلے دکان رکھی رکھی نے؟ پہلے پنڈی سی کرنا۔ کم اتھوں سکھیا سی کشمیر تو۔ ٹھیک ہے۔ واپس پنڈی رہیا، کم کرنا رہیا۔ تو پھر پنڈی کیاں چلے گئے؟ بس ویسے ہی جی، ادھر شفٹ ہوئی سی فیملی، واپس میں ادھر چلا گیا، پھر واپس آئی گیا ادھر، میں اپنی دکان ادھر بنائی، پہلے ادھر کم کرنا رہیا۔ جی۔ اسٹریٹ جی ہے بازار، وہی تو وہاں پہ پھر واپس بنائی سی دکان۔ تو ماشاءاللہ تساں جیہڑی جگہ سلیکٹ کیتی نا، مین مرکز ہے ڈڈیال نا، تے عوام نا کیا ریسپانس ہے؟ جی، بس جی، تعاون کرن، ساڑا نواں کم ہے، نواں سیٹ اپ ہے، تعاون کرتے جتنا اتنی اساں بھی سپورٹ کرتا انہاں نے۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ جی، ساڑے طرف کوئی اتنا نہیں کرتا۔ اتھے لوگ کتھوں کتھوں اچھنے پے؟ اے کہڑی جگہ آئے ہو کاکا؟ کہڑی جگہ تو آئے ہو؟ سرتھلے سو آئے ہو؟ جی، سرتھلے سو۔ اس جنے کو پچھانا، اس جنے کو پچھانا، کیونکہ مارے علاقے نا، اس طرح ملاقات ہوئی گئی، اے گل ہے نا؟ ٹھیک ہوئی گیا۔ اے گھوڑے نا سکا ہے؟ ہاں بھائی، گھوڑے نا سکا ہے۔ گھوڑے نا سکا، گھوڑا اج کونی آیا ہے۔ تے اتھا تساں کیڑا کیڑا کم کرنے ہو؟ اتھا سر جی، بال سٹریٹ کرنے آں، برٹش کٹاں، جیڑی کٹ آخن اساں کری دینے آں، کٹ نی۔ جس طرح آخن ڈیزائننگ اساں بالاں نی کری دیساں۔ جس طرح نی آخن؟ جس طرح نی آخن، کوئی مسئلہ نہیں۔ تساں کیڑی کٹ کراسو جی؟ برٹش کٹ۔ برٹش؟ اچھا جی، انگلینڈ جاسو تساں؟ یہ شادی دے جانا ہے، شادی ہے جانے کا۔ اچھا، اس نے شادی آلی کرانی ہے جی کٹ۔ جی، شادی نی کراسی۔ ماشاءاللہ۔ ذرا کچھ لوگ جیڑے ہیں جی ہتھاں بال کٹوانے، اے مشین نہیں استعمال کروانے، تے کچھ جیڑے ہیں جی خالی مشیناں۔ کٹنگ کرنے آں، تے رف کٹنگ بھی کرنے آں، تے زلفاں نی بھی کٹنگ کرنے آں۔ ٹھیک ہے جی۔ سر جی، کوئی مسئلہ نہیں، جیڑا مرضی بندہ اچھے چیک کرے، کوئی مسئلہ نہیں، تعاون کرنا پورا۔ کم میں فرق ہویا تا تابعدار ہاں۔ تے باقی میاں بابا ریٹ؟ مناسب رکھے جناب۔ ظاہر ہے شہراں اچ اکثر ریٹ تیز ہونے تے باقی لوکل بازاراں اچ لگے جاؤ تے اتھا اپنے اپنے ریٹ، پر اساں نے طرفوں مناسب ہونے ریٹ، اساں ہیوی رکھے، کوئی دکان جدی مرضی پاویں ہیوی نہیں وی، پر ریٹ مناسب نے، ساریاں باقیاں کو جائز رکھے اساں ریٹ۔ ٹھیک ہے، نارمل بالاں کیا کنے ہو تساں اتھا؟ باقی معاملات، باقی مارکیٹاں چ تے کنے پے 300، 350، 250 کنے پے، اساں اتھا 200 روپیہ کنے پے کٹنگ نا میں۔ ٹھیک ہے جی۔ کیونکہ بچے نے 150 تے بڑے نے 200۔ اپنی خوشی نال جے مرضی دے جا، مثلاً 200 تو اوپر دینا پیا، اگلے نی خوشی ہے تو دیئی اڑے۔ نہیں تے اساں کدے منگے نہیں سرے، نہ جاستی کدے کیتی۔ تو باقی اتھا تساں کلے ہی کم کرنے ہو یا اور بھی؟ ہاں، مڑا اک ہے شاگرد، او چھٹیاں پر ہے، تے اتھا نے موسم کنکاں نے نا، تے ادھر لگے نے نکے۔ تے کلا ہی میں ہونا، ساڑی تے تھئی کونی زمین فالتو، اساں کدے کپاں۔ بس اساں یہ کپائی ہے ساڑی بالاں نی۔ اچھا، تساں جیڑی کٹائی کرنے ہو، خالی بالاں نی کٹائی کرنے ہو، ہاں، بالاں۔ کنکاں شنکاں نی کٹائی تساں کو لائق ہونی ہے۔ کنکاں نی کٹائی نا کوئی سسٹم تے بالاں نی کٹائی نا ہے۔ تو باقی جیسا بچہ ماڑے آلا تھوڑا پکا رنگ ہے، اس طرح یہ جے کوئی رنگ چٹے بھی کرنے ہیں کونی؟ جی سر، فیشل، دولہے بنانے آں، فیشل کرنے آں، ہر چیز مکمل سامان ہے، سیٹ اپ ہے سارا لگا، دولہیاں آلا ویکس کرنے آں، ہر چیز ہی سسٹم۔ دولہے جیڑے اتھے بنانے ہو، اتھے دکاناں پر ہی بنانے ہو یا جی گھراں چ لگے جانے؟ گھراں تک بھی جانے ہاں، گھر نا آرڈر ہویا تے گھر جاساں، دکاناں پر آخن دکاناں تیار کری اڑساں، کوئی پرابلم نہیں، جتھے آخسن اتھے کری دیساں تیار۔ اے پاپے ہوراں نی دکان جیڑی ہے جی، او پرانے اڈے آلی جگہ ہے، تساں اتھے اچھو، بال شال کٹاؤ، تے انشاءاللہ پاپے ہوراں کم جیڑا ہے جی، تساں کی انشاءاللہ پسند اسی۔ اگر پسند نہ اچھے تو پیسے واپس؟ پیسے واپس، جرمانہ بھی دیساں۔ جرمانہ بھی دیسو کولوں ہی۔ ٹھیک ہے جی۔ اتھا اچھو چاہ پلائی تے پیسے نہ اساں کی۔ اس ویلے میں آئی گیا جی ڈڈیال شہرا نی بیک سائیڈ پر، پار تساں کی نظر اچھنا ہوسی جی گورنمنٹ ڈگری کالج برائے خواتین ڈڈیال سٹی۔ اتھا میں کوئی پڑھنے واسطے نہ جلیا، اتھا میں آیا کوئی شاپنگ وغیرہ کرنے واسطے۔ اے دا پاپا ہور بھی کم شم کری رہے، تے بڑے پریشان ہیں، آنے گرمی ہے تے کم کاج جیڑا نی، او اوکھا ہونا پیا۔ اے سیڑھی مارن گئے نے۔ پاپا جلے سن چھتے، انہاں سیڑھی لائی نا تے کنی گئے۔ تے باقی تساں تکسو ماشاءاللہ بن نیچا تساں کی اچھنا ہوسی جی ڈار ٹوائز اینڈ سائیکل شاپ۔ اتھا جتھا نیچا تکنے سائیکل شائیکل کنے گئے، پٹرول جیڑا ہے او کافی مہنگا ہوئی گیا۔ تے ماڑی مرضی ہے کوئی سائیکل وغیرہ چائی کناں، کیونکہ ہن پٹرول بوا نہیں ہونا موٹر سائیکل۔ کیا حال ہے پاپے؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ صفائی نال نال کرنے ہو؟ اے کم چنگا ہے۔ سارا کم کرنے ہو؟ جی، کھرا کم کرنے۔ اچھا، کھرا کم کرنے ہو جی، ستھرا کرنے ہو۔ ذرا جتھا ٹریفک وغیرہ پینی ہے، تے گڈیاں شڈیاں اتھوں لنگھنیاں، تے گڈیاں موٹرسائیکل اتھوں لنگھسن، ذرا انہاں نال لگسن، ذرا نکا اس طرح۔ تے تساں پتہ ہے ویسے بھی راستے چ جیڑا جی کچرا وغیرہ صاف کرنا چاہیے تاکہ حادثہ وغیرہ نہ ہوئے۔ اے ماشاءاللہ تساں تکو بہت ہی خوبصورت خوبصورت سائیکلاں تساں کی اتھا نظر آئی رہی، اے سائیکلاں جیڑیاں ہیں جی دو پہیاں آلیاں، تریاں پہیاں آلیاں سائیکلاں اور اس تو بعد گاڑیاں۔ تے نال اے تساں تکو بیٹ تے باقی او تساں تکو جی بچیاں والا سامان تے معنی کھلونے شلونے بچیاں نے اتھے موجود ہے جی۔ مین کہ بچیاں نی اتھے ہر طرح نی ورائٹی اتھے موجود ہے جی۔ بچیاں نی گڈیاں شڈیاں موجود ہیاں ماشاءاللہ۔ تے اے تریاں پہیاں آلی سائیکل بھی اتھا موجود ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اتھا ٹوٹل جیڑی ورائٹی ہے جی، او بچیاں نے ٹوائز ہے، سائیکلاں ہیاں، گاڑیاں ہیاں۔ تے ماشاءاللہ، تساں تکو فٹ بال وغیرہ تساں کی اتھا نظر اچھنے اساں۔ اتھا نہ صرف بچیاں نے کھینے والی چیزاں موجود ہیں جی، اتھا بچیاں نے نہانے واسطے بھی ورائٹی اتھا موجود ہے، چھوٹے سوں بڑا، چھوٹیاں بچیاں واسطے بھی ہے، بڑیاں بچیاں واسطے بھی ہے۔ بچیاں نے کھلونے، گاڑیاں وغیرہ نظر آئی رہیاں سن، ریموٹ آلیاں، ماشاءاللہ۔ تے باقی تساں تکو کرکٹ نا سامان۔ اس تو ادھر پچھے چلے جاؤ، اچھی ورائٹی چ بھی سائیکلاں آئیاں، امپورٹڈ بھی آئیاں۔ جی، ساری امپورٹڈ مال ہے نا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، خیریت۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ عبدالوہاب۔ سب سے پہلوں اپنی دکان جیڑی لوکیشن ہے، او دسی اڑو۔ اے جی، کالجا نے بالکل پار جی، سامنے۔ جی، کالج سامنے ہے۔ ٹھیک ہے، اتھا میں تکیا مالے کافی عرصے نی تساں نی اتھا جی شاپ میں۔ 8 سال ہو گئے تقریباً۔ ٹھیک ہے، تساں اس شاپا پر کیڑی کیڑی ورائٹی لبھی سکنی ہے؟ سارے ہر قسم بچے سائز، چھوٹا بڑا ہر چیز لبھی جانی ہے۔ سائیکلاں مختلف، چھوٹیاں کاراں، سائیکل، بڑی سائیکل، ٹو ویلر ہونی ہے، تھری ویلر کی آنے چھوٹی، ساری مکمل ورائٹی مطلب۔ کتنے سال نے بچے سوں کنے 10 تک؟ سال، کتنے؟ 12 سال بچے تک موجود ہے ورائٹی ساڑے کول۔ تے گڈیاں؟ گڈیاں ہر قسم نیاں، چھوٹیاں ریموٹ گڈی ہے، جی سارے لگدے ہن۔ چھوٹیاں کاراں نے، چھوٹے بچے سال، 2 سال بچے بہنے واسطے ہونی ہے، او موجود ہن ساڑے کول۔ اے جیڑیاں کاراں تساں کول، اے پیڈل آلیاں یا پیڈل دیاں بھی ہیں، سادیاں۔ الیکٹرانک ہیاں؟ جی، الیکٹرانک سادیاں، خالی پیڈل آلیاں۔ اچھا، او خالی بھی ہیں پیڈل۔ تے مطلب سادیاں جیڑیاں ہونیاں، چھوٹیاں کاراں، 2 سال، 3 سال بچے نے، سائز لمٹ جیڑی ہونی، او ہے۔ اے ساریاں سارے بڑی سائیکلاں ہر قسم نی ساڑے موجود ہن۔ سمجھیے؟ جو 12، 14 سال بچے تک موجود ہن ساڑے۔ چھوٹے بچے سوں کنی تریاں ٹائراں آلیاں بھی تھیاں، جی ہاں۔ تے دو ٹائراں آلی بھی، جی ہاں، ہے۔ 12، 14 سال بچے تک ہیں موجود ساڑے کول سائیکلاں۔ تو باقی میں تکی اچھا یہ دکان جیڑی ہے نا بازار سے تھوڑی سائیڈ پر ہے۔ جی ہاں، بس سب سائیڈ جگہ نہیں سی لبھی۔ تھوڑی ذرا بندہ جا پیچھے ایسی ہے، اسے جی پتہ لگسی ہے ویسے۔ تے اس کو 7، 8 سال ہو گئے ساڑے اس دکان کے، تو انشاءاللہ۔ تو باقی ریٹ نہیں پاؤ ہے؟ ریٹ بھی ساڑا مناسب ہے انشاءاللہ، بازار مناسب ہے۔ تو چیز انشاءاللہ چنگی دینے، گارنٹی ہونی ساڑی چیز نی، چائنا مال تو بچنا، لوکل مال ہی ساڑا انشاءاللہ۔ کیونکہ اگر تساں بھیا سی کہ اگر تساں کی چیز پسند نہیں اچھی، کوئی مسئلہ ہے تو تساں چیز واپس بھی کر سکنے۔ فل انشاءاللہ گارنٹی ہے، واپسی ہے۔ اس طرح کوئی بندہ آخنا نہیں ہے کسے۔ جی ہاں۔ ٹھیک ہے، باقی تساں تکی سکنے ہو جی، تساں کی اتھا ہر طرح نی ورائٹی نظر اسی۔ اگر تساں ڈڈیال سٹی جاؤ، اتھا تساں کی جیڑی ورائٹی نظر اسی نا، او گھٹ اسی یا اکی دکی نظر اسی۔ اتھا پاپے ہوراں تساں اچھو، تے ہر طرح اتھا اساں کول ورائٹی موجود ہوسی ہے۔ ایک چیز تساں کنساں، تے میں ہلے 10 چیزاں ہور تساں کی اتھا لبھی سکنیاں، تے ہر کلر، ہر ورائٹی، سائز ڈفرنٹ، جس طرح تساں لوڑسو تساں کی اتھوں لبھسی ہے۔ واکر ہے پے سامنے، ہر قسم نی اچھی واکر ساڑے کول۔ ٹھیک۔ زیادہ میں تکیا تساں جیڑی ورائٹی ہے نا، سائیکل بھی آیا، تو اس تو بعد آئے جی اے گڈیاں شڈیاں جیڑیاں ہیں جی، او انہاں کول اتھے موجود ہیاں۔ ڈڈیال سٹی سوں نکلی نا، شاپنگ وغیرہ کری نا، اساں آئی گئے ہاں جی زمان چوک ہے۔ ماشاءاللہ تساں تکو جی زمان چوک نا ویو، عوام جیڑی ہے جی، او گھراں چ آئی رہی ہے، جائی رہی ہے۔ ماشاءاللہ تساں تکو نا ادھروں عوام آئی رہی ہے جی، جیڑی کوئی کدھر ڈڈیال آلی سائیڈ۔ اساں ڈڈیالوں نکلے ہاں، اتھا پہنچی آئے آں۔ اس ویلے اساں جیڑے موجود آں جی، او ڈڈیال سستی منڈی نے بالکل پار سامنے موجود آں۔ اتھا تساں تکو نا سارا دمانا لگا ہویا، ٹنڈا بھی لگا، تے باقی اج تساں تکو نا فروٹ وغیرہ بھی اتھے آیا ہویا ہے۔ جیڑی چیز تساں ورائٹی چاہیے جی، او تساں کی لبھسی ہے، فروٹ کننا فروٹ لبھسی ہے، سبزی کننی ہے تے سبزی اتھوں لبھسی ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ میں پاپا ہور کلے پچھے بیٹھے ہوئے، تو انہاں کی چلو دسی رہا ہوں عوام کی، پچھے کلے بیٹھے ہوئے۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ محمد خالد۔ کہڑی جا سوں؟ ہم سیاکھ سوں۔ سیاکھ سوں؟ بڑے دوروں آئے ہو ڈڈیال سٹی۔ سیاکھ کیا کریے، اس میں صحت ٹھیک سی نا؟ شکر اس مالک کا۔ شاپنگ کرنے سے آئے ہو؟ نہیں سر، ڈاکٹر کول، شوگر مریض ہے تو اس وجہ سے۔ اچھا، ڈاکٹر ہوں آئے سو۔ ڈاکٹر لبھے، کون لبھے؟ ڈاکٹر، وہ جناب، دوائیاں، ڈاکٹر لبھی گئے۔ اچھا، لبھی گئے۔ کیا دسیا ڈاکٹر نے؟ ڈاکٹر بس انہاں دوائیاں لکھنی، اور کیا کرنا ہونا۔ کیا آخنے، اگلے ہفتہ پھر اچھے آ؟ ہاں۔ ٹھیک ہے، پھر اس جگہ ڈاکٹر ہونے لگا ہوا تھا، سب چلو ٹری پھری جانے ہوئے۔ ہاں۔ ٹھیک ہے یار، باقی اور سناؤ جی تساں؟ شکر اللہ۔ صحت ٹھیک ہے؟ سب کیا پریشان ہوئے ہو؟ کوئی پریشانی نہیں جی۔ لیٹ تو نہ ہوئی گئے؟ نہ جی، کوئی مسئلہ نہیں۔ ٹھیک ہے یار۔ سارے نے نالوں نال ہی ہے۔ سو ادھر رہنے ہو؟ اتھے ڈڈیال۔ ڈڈیال؟ آڑا جٹاں۔ آڑا جٹاں۔ مطلب کیا کافی آڑا جٹاں نے ڈرائیور پاپے جیہڑے ہیں جتھے رکشہ وغیرہ کری۔ کم کاج ٹھیک جانا نا؟ شکر اللہ، الحمدللہ۔ تساں تو کوئی اثر نہیں ہے پیا پٹرول نا؟ جی؟ میں تساں روزگار کوئی اثر تو نہیں ہے پیا پٹرول نا؟ کیا کراں، غریب عوام نے بارے سوچ رہے ہیں، جنہاں اپنے بارے گھٹ ہی سوچ رہے ہیں، عوام نے بارے زیادہ سوچ رہے ہیں، عوام کی تکلیف۔ عوام کی خوش کرنے ہو نا؟ خوش کرنے۔ عوام کدے نہیں آیا کہ اج ریٹ زیادہ کندا اے۔ ریٹ کندے برا سا، عوام خوش ہوئی بے جانے ٹری پیڑی جا۔ اے فائدہ بڑے لٹ رہے ہیں۔ چلو ٹھیک ہے جی، پاپے ہوراں شاپنگ وغیرہ کیتی ہے جی سستی منڈی پروں۔ اے پاپا ہوری موجود ہے، تساں کیا لایا جی اتھے؟ ٹنڈا۔ ٹنڈا تساں لایا ہوا؟ ماشاءاللہ، تساں تکو تازہ باغے نا ٹنڈا تے نال ہی پالک۔ کیہڑے باغس وچ نا ٹنڈا؟ خادم آباد۔ خادم آباد سوں؟ جی ہاں۔ اساں خادم آباد والے اتھے ایویں آئی گئے، مطلب خادم آباد سوں ٹنڈا کی کننا ہوا؟ کیہڑے باغ سوں؟ مولوی سجاد نا۔ اے اپنے باغے نا ٹنڈا اتھے آیا جی زمان چوک وچ، تے اساں خادم آباد سوں اتھے آئے ہاں ٹنڈا کننے واسطے۔ مانے شمانے ہن اچھنا شروع ہوئی گیا ہے مارکیٹ وچ۔ مانا اتھے چل لبھنا جی، او چیک ہویا لبھنا صبح تے لال۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کرم ہے۔ اور سناؤ؟ ٹھیک ہو؟ ہے میرا۔ میں آخساں ماڑے بال ٹہنے تو انہاں نے عوام نے بال ماڑے سوں زیادہ پڑی گئے۔ خوراک ہی بڑا جی، کوئی فرق ہے جی، اس وجہ سے تھوڑا۔ خوراک ہی فرق ہے، صحیح فرق ہے۔ نہیں، نہیں، اساں ٹھیک ہیں، پر خوراک ہی فرق آئی گیا۔ اور سناؤ؟ اساں دوروں لنگھنے پے سے آں۔ ٹھیک ہے۔ تساں کی تکلیف کرتے ہیں؟ اساں ایویں تساں منڈی چ کیا لوڑنے پے ہو؟ نہ، نہ، ماڑے ماڑے نہ، اساں کہندے اساں منڈی چ آئے ہو۔ یقین کرسو، اساں منڈی، اساں کیوں اساں سبزی منڈی تساں سیدھا رونقاں لائیاں، اساں اتھے آئے ہیں۔ اچھا، ملی کنا نے؟ جی، جی، ملی۔ ہن کیہڑے راہ جاسو؟ اساں ادھر پہنچ۔ سامنے آیا، میں سن ماریا، منڈی والے نال۔ اساں ہن آئے وے تاں ہن اساں ہن چکر ہی مارساں۔ اچھا، کیا کننا ہے؟ سبزی کننی یا فروٹ کننا؟ کچھ نہیں کننا، ایویں چکر مارساں۔ میں سنتا سی تساں انگلینڈ چلے گئے ہو تے۔ جی؟ انگلینڈ چلے گئے ہو تے؟ جی۔ میں سنتا سی انگلینڈ چلے گئے ہو، کدوں واپس آئے ہو؟ تقریباً ایک مہینہ کر۔ مہینہ کر ہو؟ جی۔ کیا صورت حال ہے؟ انہاں کڈی اڑیا یا آپو آئے ہو؟ نہ، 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 مہاراج جی۔ انہاں کڈی اڑیا، تساں نہیں پسند آیا؟ نہ، نہ، پسند نہیں ہے۔ اتھوں نسے ہوئے جانے اس ویلے۔ اتھوں نٹھے گئے سے اس ویلے، انگلینڈ جاساں، انگلینڈ جاساں، اتھوں جلدی واپس آئی جاؤ۔ ہن اتھے آنے سارے پھرساں، اتھے پھرنے کوئی نسی جانے، گھرے چھوڑ دینے۔ اچھا، ٹھیک ہے یار۔ او کم کاج کرو یا اساں پھرنا ہے؟ ہاں، تاں پھر انہاں وی ایسے جلو ہے، جلو ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آنا لاؤ، آئی جاؤ، ہن جلنے آں نال۔ تساں وی شاپنگ کرو، تاں اساں وی کرنے آں۔ شاپنگ نہ کرنے، پھرساں۔ اچھا، پھرو ٹرو جی، ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ، پاپے ہوراں نال اساں جلنے آں جی۔ اے خریداری میکی کری تے وی دیسن، تے نال پاپے ہوراں کی کراساں جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کئی انداز دی خریداری؟ اساں تساں نال آؤنا، خریداری کری تے دینی ہے، جیہڑی چیز نہیں چاہیے نی ہوسی نا، اوہ اساں کنی تے دینی ہے۔ ٹھیک ہے جی نا؟ مولوی اساں کول شاپنگ کری تے آئی گئے، ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ جی، ہن اساں آئی گئے ہیں جی سبزی منڈی پر۔ اے کھلتے سبزی بڑی اچھی ہے، فروٹاں بھی کھلو اور تاں وی سی ہے۔ پہلے اچھو نا جناب۔ ماشاءاللہ، تساں تکو جی، بھنڈیاں، مرچاں، کھیرا، ٹنڈا، ٹماٹر، تے فروٹاں نی جیہڑی لگی ہوئی نا ورائٹی، او ساری اودا پار لگی آ، پاپے ہور سارے جیہڑے جو کٹھے ہوئے فروٹاں پر۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ جیہڑی چیز کننی نا، او کنو ہے، اتھے کھلی نہ روے۔ رحیم، کیا نیا سا؟ نعیم۔ اگے اچھو نا، پاپے ہوراں کی بہت کہہ کننا سا۔ اساں تو سامان والا آندا۔ ہن اساں دمانا شمانا کنن گیا، کٹ پاپے ہوراں دو لائی اڑے، ایک لوایا سی میں۔ ماشاءاللہ، دمانا جا نکلتا جو لال لال نکلتا پاپے ہوراں۔ تے باقی تساں تکو نا جی، ماشاءاللہ، دمانیاں نی میں نے پوری فیکٹری اتھے لگی ہوئی ہے۔ تے ٹرک تازہ تازہ پھر لوایا ہے، ماشاءاللہ۔ دمانا مٹھا بھی ہے کونی؟ بالکل میٹھا ہوگا بھائی۔ دمانا پکا مٹھا ہوسی ہے جی۔ ہاں جی۔ اے چیک کرسو، اچھو، اے چیک کرسو، پھر پتہ لگسی۔ باقی یہ پاپے ہوراں گفٹ کیتا ہے ہمارے ہیلے۔ جساں گھر دمانا شمانا چیک نہ، سامان شمان چیک نہ، گرمی ہوئی ہے کافی، بھکھ بڑی ڈاڈی لگی ہوئی ہے۔ ہائے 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 ہائے۔ پاپا تو کھوا لینے، کھائی رہے روٹی پہلے ہی۔ تو ہن اساں جساں جی گھر، موٹر سائیکل کی گھماساں، تو اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم کی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تو معاف کریں، تو بہت جلد تساڑی خدمت ایک نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دسو اجازت، فی امان اللہ۔